Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Талун миян студияӧ локтіс гӧсьт, челядьлы гижысь Анастасия Сугоева. Анастасия, бур лун. Бур лун. Медводдзаысь на миян дорӧ локтінныд, да, миян уджтас вылӧ. Веськыд эфирӧ. Да, тайӧ передачаас медводдзаысь. Да. А телевизор видзӧдысьяслы нӧшта кӧсъя шуны, мый миянлы позьӧ гижны ВКонтакте, сэн эм QR-код, QR-код пыр верманныд пырны, гижны ассьыныд юалӧмъяс, сідзжӧ миян WhatsApp номер, телефон номер сідзжӧ экран вылын. А ми нуӧдам сёрни. Анастасия, тіян неважӧн, колян вежонас, наверно, да, или вот Маршаковкаын вӧлі зэв ыджыд презентация, да? Петіс тіян выль кык небӧг. Кык небӧг, да, петіс. Тані то ми тэчим тіянлысь став небӧгъястӧ, югыд, мича небӧгъяс. А вот тайӧ кык небӧгыс, найӧ кутшӧмӧсь, мыйӧнкӧ торъялӧны вот водзза вося уджъяссьыныд? Да, тайӧ кык небӧгыс, сідз шусяна билингва, кык кывъя небӧг, ӧтикыслӧн нимыс «Кытӧн быдмӧ маръямоль», «Где растёт марьямоль», а мӧдыс «Войвывса календарь», «Северный календарь», календарь. Кыкнан небӧгас челядьлы кывбуръяс роч кыв вылын и коми кыв вылын ме гижи, а роч кыв вылӧ вуджӧдіс Марина Зарубина, тайӧ Архангельскысь гижысь, сійӧ тшӧтш жӧ гижӧ челядьлы, кывбуръяс гижӧ, и сійӧ вуджӧдіс роч кыв вылӧ. А мый тайӧ небӧгас? Ме тӧда, тайӧ сэтшӧм тіян, сэтшӧм выльпӧлӧс формат, интереснӧй формат, да, тані быдмӧгъяс йылысь тані кывбуръяс. Да, дзоридзьяс йылысь и вотӧс йылысь. Мый миян вот Коми му вылас быдмӧ, кутшӧм дзоридзьяс да кутшӧм вотӧс, медся Вот, Анастасия, верманныд восьтыны и петкӧдлыштны неуна, мый тані пытшкӧсас, кутшӧм серпасъяс, кутшӧм. Серпасъяс зэв югыдӧсь. Со быд дзоридз йылысь кывбур, вуджӧдӧм. И нӧшта тайӧ книгаыс мыйӧн интереснӧй. Тані эм татшӧм быттьӧкӧ вот текст, ботанические факты, кыдзи ми шуим сійӧс. Кутшӧмкӧ интереснӧй факт быд вотӧс йылысь либӧ дзоридз йылысь. Ті тайӧ уджалінныд учёнӧй-биологъяскӧд, да, накӧд консультируйтчинныд? Да, миянӧс консультируйтіс, да, дерт жӧ, биолог, мед ме нинӧм эг сӧрӧй. Но лӧсьӧдім текстсӧ асьным Маринакӧд. А мыйла буретш вот вуджӧдчысьӧс ті аддзинныд, ті ӧд верминныд тайӧ кывбуръяссӧ быттьӧкӧ асьныд вуджӧдны? Дерт, ме ачым вуджӧдча, тшӧтш жӧ вуджӧдча, но кор тайӧ кывбуръяссӧ ме гижи, ме дорӧ шыӧдчис менам тӧдса, вот ёрт, челядьлы гижысь Марина Зарубина, и сійӧ шуис, ме пӧ зэв ёна кӧсъя вуджӧдны тэнсьыд тайӧ кывбуръяссӧ роч кыв вылӧ, сійӧ ачыс олӧ сідз жӧ войвылын, и сылы тайӧ быттьӧкӧ тема зэв матыс, и сійӧ зэв ёна окотитіс вуджӧдны. И ми сыкӧд, сійӧ вуджӧдіс, а ме став вуджӧдӧмсӧ дерт жӧ видзӧді, мыйкӧ ӧтвылысь уджыштім, и артмис татшӧм. Мича небӧг, да? Мича небӧг, да. А тайӧ неуна мӧд пӧлӧсджык нин. А тайӧ «Войвывса календарь». Тані 12 кывбур, быд тӧлысь йылысь кывбур, тӧвшӧр, январь, да? И сідзи водзӧ. Урасьӧм, февраль. И тані кывбурас ми кӧсйим петкӧдлыны вот быд тӧлысьлысь аслыспӧлӧслунсӧ, шуам, мый урасьӧм, да, февральын. Бушков пӧльтӧ и сідзи водзӧ. А верманныд мыйкӧ кутшӧмкӧ вот лыддьыштны, медым миян телевизор видзӧдысьяс да радио кывзысьяс гӧгӧрвоисны вот, кутшӧм кывбуръяс тані. Верманныд вот. Но вай со воссис сора да, сора йывсьыс лыддя. Июль, да? Июль тӧлысь, да, регыд лоас. Гожся луныс каттьӧ, сӧмын оз нин сод, вылам кокни платтьӧ, быттьӧ бобув борд. Турун пуктӧм эштіс, талун ог нин курт, лэба видзьяс весьтті, некод и оз кут. Тіян тайӧ кывбуръясыс артмӧ чужӧны кыдзи, кутшӧмкӧ воспоминание, казьтылӧмъяс, да, вот гожся лун йылысь. Гашкӧ, да, и челядьдыр, и казьтылӧмъяс. Да, и челядьдырйи менӧ тшӧкыда босьтлісны видз вылӧ. Кыдзи и миянӧс ставнымӧс, наверно, да. Ну, шуам, вот сентябрь кӧч, да, и кывбурыс кӧч йылысь. А март рака, и рака йылысь кывбурыс, да, и тайӧ книгасӧ гижигӧн ми зэв ёна кӧсйим, медым челядьыс, кодъяс комиӧн оз гӧгӧрвоны, мед найӧ лыддисны и кутшӧмкӧ вот тӧдӧмлунъяс наясын лоасны. Гашкӧ бы кодкӧ кӧсйис сэсся коми кыв велӧдны. Да, татшӧм лыддьысьӧм бӧрын. Ага. Тіян небӧгъясыс ставныс сэтшӧм югыдӧсь, зэв бур иллюстрацияяс, да, тані тшӧтш. Ме видзӧда, зэв мича серпасъясыс. А иллюстраторъяскӧд удж тіян кыдзи мунӧ? Оз, мен кажитчӧ, вот быд иллюстратор авторыскӧд вермы уджавны. Но быд издательство ас ногыс, шуам, тайӧ кык книгаыс, кык небӧгыс петісны Коми Республикаса типографияын, и найӧ асьныс шуисны, вот кутшӧм ті кӧсъянныд аддзыны иллюстрацияяс, ми сэтшӧмӧс и серпасалам. А мукӧд, шуам, издательствоыс, кыдзи, шуам, «Аквилегия» эм либӧ «Стрекоза», найӧ асьныс иллюстраторъяссӧ бӧрйӧны, и ёна авторыскӧд оз согласуйтны сэтшӧма. Тіян эм то небӧг, тайӧ, та кузя вот ми да сёрнитім? Да, иллюстрацияяс, да, мый да. Тіян зэв интереснӧй история вӧлі тайӧ, да, небӧгыскӧд йитчӧма. Гашкӧ висьтыштам, вот тайӧ небӧгыс тіян лои медся бур небӧгӧн 2021-ӧд воын, да? Да. Челядьлы босьтны медводдза места, да? Да, да. Лучшая книга года. Лучшая книга года, да, республикаын. И вот тайӧ небӧг йылысь висьтышт тай, кыдзи уджыс муніс, вот, тоже иллюстрацияяс тані интереснӧйӧсь, конечно. Висьтышт тай. Ага. Тайӧ небӧгас челядьлы кывбуръяс роч кыв вылын. И петіс тайӧ издательство «Титулын», Сыктывкарса издательство «Титулын». Ми грант судзӧдім, медым тайӧ книгасӧ лэдзны. Сэсся кутім мӧвпавны художникӧс корсьны. Корсим ӧти художникӧс, но мыйлакӧ вот эз артмы сыкӧд уджавны, сэтшӧмыс овлӧ. А вӧлі кадыс мунӧ, миянлы колӧ грант сійӧ, значит, колӧ ӧдйӧ вӧчны, отчитайтчыны. И издательство кутіс корсьны художникӧс. И издательыслӧн тӧдса вӧлі, тӧдсаыс шуӧ, тэ пӧ юась, вот, Тамара Михеевалысь, сійӧ тоже гижысь, Тамара Михеева. И Тамара Михеева миянлы вот подскажитіс художниксӧ, Елена Кураш, сійӧ серпасасьӧ ыджыд издательствояслы. И ми видлім сы дорӧ, быттьӧкӧ шыасим, но друг согласитчас сэтшӧм быттьӧкӧ. И Елена Кураш шуӧ: «А ті пӧ Комиысь, а менам жӧ пӧ бабӧ Комиысь, Печораысь». И сійӧ мыйлакӧ вот сійӧ кутчысис вот тайӧ, ті пӧ Комиысь, да ме пӧ радпырысь тіянлысь небӧг отсала, да, небӧгтӧ серпасала, да, и сійӧ лыддис кывбуръяссӧ, да, мен пӧ кажитчӧ, ме пӧ окотапырысь серпасала. И сійӧ кор серпасаліс, сійӧ быд лун вӧлі Инстаграмын аслас, быд лун выль серпас. Ме видзӧда, о, бара нин серпасалӧма, сійӧ зэв ӧдйӧ ся миянлы серпасаліс, и вӧчис сэтшӧм, ну, качественнӧя, и серпасыс быттьӧкӧ вот дополняйтӧ кывбуръяссӧ. Ӧнія небӧгъясын серпасъясыс торъялӧны, вот сійӧ жӧ, например, тіян челядьдырйи кутшӧм небӧгъяс вылын лыддьылінныд, да? Дерт. Торъялӧны, да? И рӧмъясыс, наверно, мӧдӧсь, и чужӧмъясыс челядьыслӧн. Югыдджыкӧсь, да, и, дерт, и чужӧмъясыс мукӧддырйиыс сэтшӧм мультяшнӧйӧсьджык, конечно. Но художниксьыс зависитӧ. А артмӧ, ті ведь разнӧй художникъяскӧд, да, уджаланныд, быдӧнлӧн, да, асланыс, да, кутшӧмкӧ быдӧнлӧн видзӧдлас. Аслас стиль, видзӧдлас, да. Тані татшӧм артмис. Ті ӧні тайӧ лунъясас, тӧрыт, да, шуам, локтінныд, Тӧрыт локті, да. Уфа ветлінныд, Москва, Уфа. Ме ветлі Уфаӧ, сэні вӧлі фестиваль, литературнӧй фестиваль «Корифеи». Вӧлі сэні детскӧй программа, челядьлы программа. Ми сэтчӧ ветлім нывкӧд, сійӧ участвуйтіс программаас, быттьӧкӧ участник моз, а ме вӧлі, но, сідз шусяна мастер, быттьӧкӧ челядьыскӧд мастер-классъяс нуӧді. Да, висьталі тоже, кыдзи гижны книга, кыдзи гижны мойд, вот, ми видлім ӧтлаын гижны мойд, кывбуръяс видлім ӧтлаын тэчны. Вот. И Уфа бӧрас ми мунім Москваӧ сразу жӧ, менам сэні вӧлі став Россияса том гижысьяслӧн совещание, шусьӧ «Химки», сійӧ гижысь котыр нуӧдӧ, Россияса гижысь котыр. И тайӧ совещание вылас ме веськалі, тайӧ жӧ книгаыс, вот, меным отсаліс веськавны сійӧ совещание вылас. Таво первойысь найӧ сэтшӧм нуӧдӧны вӧлі конкурс на премия, Александр Казинцев нима премия, конкурс, и ме петі вот тайӧ книганас, финалистӧн лои. И вот менӧ корисны совещание вылӧ, и сэні ми ёна уджалім. Велӧдчинныд уна, уна выль велӧдчим, да. Ага. А вот тіян тая выль небӧг ещӧ пӧ «Сказки северных народов». Вот тая небӧгнас ӧд ті ветлінныд, да, нӧшта? Да, и ӧні тая каднас жӧ вӧлі Москваын книжный фестиваль или ярмарка, кыдзи сійӧ шусьӧ, Красная площадь вылын. И сэні тая книга «Сказки северных ветров», тая небӧгсӧ презентуйтім Коми Республикаса типографиякӧд. И сэні тшӧтш... Тая таво петіс тшӧтш книга? Тая петіс колян во, бура кӧ, да, колян во, да. Ми сыкӧд ветлім нин Москваӧ колян во, да. Тая книгаас пырисны 12 мойд, коді гижӧма коми мифология да легенда подув вылын. И квайт мойдсӧ гижи ме. Вот, Ягморт йылысь, Чукля, Войпель и сідзи водзӧ. Ёма. Ёма, да, тані уна. А кыдзи уджис тая небӧг? Тані абу кывбуръяс, тані легенда, мифъяс, тані колӧ пыдӧ пырӧдчыны, унатор тӧдны, коді тіянлы отсасис? Но кор менӧ корисны гижны тая мойдъяссӧ, шуисны, вот отсав, миянлы колӧ мойд гижны. Ме первойсӧ ӧткажи, мися, ме ачым, ме юрист, ме абу филолог, ме тая темасӧ ме лёка тӧда, тая сэтшӧм пыдӧ колӧ тӧдны. Мися, ме пола, мый ме сӧрны верма. Тая жӧ сэтшӧм текстъясыс, да, важӧсь. Но видлі, лыдди став мифсӧ, легендасӧ, сэсся гижи мойд, и вӧлі научный консультант, тая книгаыслы научный консультант Павел Фёдорович Лимеров. И сійӧ дерт жӧ видлаліс миянлысь став текстъяссӧ, правитіс, мед ми эгӧ сӧрӧй. И сэсся шуис бур. Да, и кор вӧлі бур, сійӧ шуис: бур, тадзи позьӧ. Да. А лёкыс вӧлі жӧ? Критикаыс вӧлі жӧ? Ну, дерт жӧ, критикаыс век эм, кутшӧмкӧ моментъяс эмӧсь. Миянлы со локтӧны юалӧмъяс. Александр Чувьюров юасьӧ, коді кужис тадзи серпасавны? Но ми висьталім нин, да, коді миян иллюстраторъясыс. А тані коді иллюстраторыс? А тая Коми Республикаса типографиялӧн художникыс Елена Сокерина, Маргарита Беллон, тані кык художник, да. Ирина Дульцева юасьӧ, уна юалӧм. Кыдзи ті аддзанныд издательясӧс? Кор эштанныд гижны рочнад и комиӧн? Эм-ӧ выгода книга лэдзӧмысь, и роч критикъяс кыдз донъялӧны? Аттьӧ. Но, наверно, медводдза юалӧмлас. Кыдзи аддзанныд издательясӧс? Кыдзи аддза издательясӧс? Но шуны кӧ, миян республикаын сійӧ быд во нуӧдӧны конкурс, книга петӧм вылӧ деньга, грант, да, торйӧдӧны сьӧм, но медым сійӧ сьӧмсӧ, медым сетісны, сійӧ колӧ вот конкурс пыр прӧйдитны, и вот тая книгаясыс, коді петісны миян Сыктывкарын, «Вильыш урпи», тая кӧ книгаыс, «По улицам ехал большой чемодан», вот сійӧ ставыс грант пыр. А мукӧд книгаыс, так, тая тоже, да, тая тоже. А мукӧд книгаыс, коді петаліс мӧд издательствоясын, шуам, «Шалость не удалась», тая петіс ростовскӧй «Феникс Премьер» издательствоын, «Витя и домовёнок», «Аквилегия М», тая Москва, «Стрекоза», издательство «Стрекоза», сэтӧн петіс менам «Попробуй отбери», роч кыв вылын мойд, и «Маленький единорог». Ті, артмӧ, асьныд шыӧдчанныд на дорӧ? Да, тая просто быд гижысь, но, мӧдӧдӧ ассьыс текстъяссӧ уна издательство, и кутшӧмкӧ издательстволы кӧ кажитчас, шуам, ная шуӧны, вот ми пӧ согласӧсь, и ыстӧны договор, и ас сьӧм вылӧ, ная ас сьӧм вылӧ тая ставсӧ лэдзӧны, а авторыслы, ну, гонорар. Ну да, тая тіян сьӧкыд удж, мый корсьысьны. Да, мукӧддырйи зэв сьӧкыд. Ну, мукӧддырйи и овлӧ сідзи, мый издательствоас, шуам, мӧдӧдан кутшӧмкӧ текстъяс, ная шуӧны, ну да, миянлы кажитчӧны тіян текстъясыс, но ми татшӧм тема вылас, миян планын абу, ми ог кӧсйӧй татшӧм пока книгаяс лэдзны. Ми вермам тіянлы предложитны, шуам, кутшӧмкӧ вот тема, вот верманныд тая тема вылас, мыйкӧ кӧ тіян эм, либӧ гижны, либӧ мӧдӧдны, вот. Ассьыныс кутшӧмкӧ условиеяс тшӧтш, наверно. Да, вот, шуам, и «Стрекоза», и вот «Феникс Премьер», ми наяскӧд тадзи уджалім. А кор эштанныд гижны рочӧн и комиӧн? Кор эштанныд? Кор? Кадыс. Кадыс, ну, тырмӧ? Шойччан лунъяс дырйи, вот ме ӧні отпускын, отпуск дырйи. Мукӧддырйи дыр нинӧм оз гижсьы, сэсся друг мыйкӧ заводитан гижны, и артмӧ. Ӧні миян неыджыд реклама лоӧ, а сэсся водзӧ нуӧдам сёрни. Реклама помасис, и ме казьтышта, миян студияӧ тані локтіс Анастасия Сугоева, челядьлы гижысь. Водзӧ нуӧдам сёрни, эгӧ на удитӧй став юалӧмъяслас вочавидзны. Эм-ӧ выгода книга лэдзӧмысь? Вот ӧнія кадӧ. Выгода. Авторыслы? Авторыслы. Но ёна выгода абу, дерт. Тайӧ просто вот кажитчӧ мыйкӧ аслыд вӧчны, и вӧчан. Кыдзи хобби тіян тайӧ? Хобби, да, просто. Быдлунъя уджысь, вот ті жӧ асьныд юрист, да? Да. Юрист, да, быттьӧкӧ творчество абу, но несовместимӧй, да, сэтшӧм мыйкӧ торъяс. А тайӧ тіян шойччӧм, артмӧ, да? Да, тайӧ шойччӧм. А роч критикъяс кыдз донъялӧны тіянлысь небӧгъястӧ? Но ме гӧгӧрвоа, наверно, оз коми кыв вылын, наверно, а роч кыв вылын гижӧм небӧгъяс. Видзӧдлыны кӧ, вот конкретнӧ небӧг, вот тайӧ небӧгыскӧд ме вӧлі вот Москваын совещание вылын, и уна критик найӧ бура донъялісны, и асьсӧ книгасӧ кыдзик вот оформлениесӧ, вот серпасъяссӧ, да, мый зэв бура вӧчӧма, но и дерт и кывбуръяссӧ тшӧтш жӧ ошкисны. Дерт, и критикуйтісны, сійӧ быд книгаын позьӧ аддзыны кутшӧмкӧ тырмытӧмтор, тайӧ тшӧтш жӧ. Но унджыкыс вот ошкисны, вот миянлы пӧ кажитчис, и ми пӧ аслам челядьлы пӧ, ну, радпырысь пӧ лыддим бы. А и ещӧ нӧшта тайӧ книгаяснас ми ветлім, кор на эз на вӧвны книга, а на вӧліны кывбуръяс и вуджӧдӧм. Ми Маринакӧд, вуджӧдысьыскӧд, ветлім Санкт-Петербургӧ, вӧлі сэні фестиваль «Как хорошо уметь писать». Сійӧ челядьлы гижысьяслы. И Михаил Яснов на сэки нуӧдіс. И сійӧ миянлы шуис, да, тіян пӧ зэв интереснӧ вот тайӧ, мый ті думыштінныд, и сійӧ миянлысь ошкис, и шуис, нывъяс пӧ, ті пӧ вот зэв ёна старайтчӧй и лэдзӧй пӧ тайӧ небӧгсӧ. Вот и ми старайтчим. Да, Евгения Удалова со юасьӧ: Настя, кыдзи артмӧ ӧтлаӧдны уджтӧ да быдлаӧ ветлӧмъястӧ? Вот тайӧ, наверно, позьӧ продолжитны. Да, ӧтлаӧдны зэв сьӧкыд мукӧд дырйиыс, вот отпуск дырйи либӧ кутшӧмкӧ шойччан лун. Менӧ кор библиотекаясӧ корӧны, ме сразу гижа. Ме верма сӧмын шойччан лунъяс дырйи либӧ отпуск дырйи, да. А кымын арӧсӧн заводитін гижны медводз висьтъяс либӧ кывбуръяс? Тайӧ Александр Чувьюров бара юасьӧ. Но гижнысӧ школаын велӧдчигӧн на заводитлі, коркӧ квайтӧд классын, гашкӧ, кывбуръяс мыйкӧ видлалі гижны. И медводдза кывбуръяссӧ коми кыв вылын гижи. Сэсся бӧрас нин куті видлыны и роч кыв вылын гижны. Но ёна сэсся просто эг быттьӧкӧ ёна гиж, кутшӧмкӧ кад вӧлі, кор вот велӧдчи юридическӧй вылын, сэні мыйкӧ вообще быттьӧкӧ кадыс эз вӧв. вӧв, сэні кыдзкӧ мӧд ног быттьӧкӧ юрыд уджаліс, и мӧдтор йылысь. А бӧрас сэсся кор аслам нин челядь, менам кык ныв кор чужисны, кыдзкӧ вот найӧ зэв ёна радейтӧны лыддьысьны, и вӧлі век корӧны: вай кутшӧмкӧ выль мойд думышт, мыйкӧ выльтор висьтав, кутшӧмкӧ выль история висьтав. И вот быттьӧкӧ найӧ менӧ вӧлі вот ышӧдӧны гижны мыйкӧ выльтор, и сідзик зэв уна чужис мойд да висьт. Ӧні ышӧдӧны жӧ найӧ тіянӧс? Ӧні да, овлӧ на мыйкӧ кутшӧмкӧ. Лыддьысянныд? И лыддьысям, да. Мукӧддырйиыс мыйкӧ шуасны сэтшӧмтор, мый тан кыдзкӧ тадзи ме бы эг и думышт. Тіянлы быттьӧ кутшӧмкӧ подсказчикъясыд найӧ лоӧны даже, да, подсказывайтӧны. А ӧні вот челядьыс ёнасӧ оз лыддьысь, но шуӧны тай сідзи, да, челядьыс ёна оз лыддьысь, но ставыс гаджетъясын мыйкӧ ассьыныс. Но-кӧ, видзӧдӧны, пукалӧны гортын. Тіян серти челядьыс ӧні ёна лыддьысьӧны? Ті ветлӧдлан, наверно, библиотекаясӧ и быдсяма аддзысьлӧмъяс лыддьысьысьяскӧд. Мый верманныд та кузя шуны? Да, эм сэтшӧмтор, мый челядьыс ёна оз лыддьысьны, но ме кыдзи гӧгӧрвои, ставыс бать-мамысь зависитӧ. Вот бать-мамыс кӧ лыддьысьӧны, и бать-мамыс кӧ найӧс ышӧдӧны лыддьысьӧм вылас, то челядьыс лыддьысьӧны, и найӧслы интереснӧ. Ветлӧны библиотекаясӧ, вот ветлӧны кыдзкӧ вот встречаяс вылӧ, да, писательяскӧд. И вот ёнджыкасӧ бать-мамыс колӧ, вот бать-мамыслы уджавны та вылын, либӧ и мед найӧ и асьныс лыддьысисны, вот челядьыс аддзӧны, мый мамыс ли батьыс лыддьысьӧ, и найӧслы тшӧтш жӧ интереснӧ. И дерт жӧ вот вылысь лыддьыны небӧгъяс. Вот. Сідзкӧ, ладно, позьӧ кыдзкӧ ышӧдны, да, челядьсӧ? Позьӧ, позьӧ. А ӧні сэтшӧм уна небӧг петӧ, и сэтшӧм мича, и сэтшӧм югыд, и сэтшӧм уна тема вылӧ, мый позьӧ аддзыны, но вот мый тэнӧ интересуйтӧ, вот позьӧ аддзыны сійӧ книгаяс, любой тема вылӧ позьӧ аддзыны. Ӧні жӧ зэв популярнӧй ещӧ сэтшӧм шусяна нон-фикшн, сійӧ вот мыйкӧ научнӧй кутшӧмкӧ вопросъяс, да, юалӧмъяс, шуам, вот, ну, сійӧ жӧ динозавръяс йылысь, шуам, да, мыйкӧ. Любой тема вылӧ позьӧ аддзыны книгасӧ. А ті ведь вот ёна, ну, ветлӧдланныд, да, пантасьланныд гижысьяскӧд, вот челядьлы гижысьясыс миян Россияын, ме ог шу Комиын, да, Россияын тырмымӧн. Уна сэтшӧм гижысьыс? Да, ӧні зэв уна том гижысь, и найӧ бура гижӧны, и зэв уна книга петӧ том гижысьяслӧн. И кывбур, и мойдъяс, и дзоляяслы, и ыджыдджыкъяслы. Зэв уна эм конкурс либӧ премияяс детскӧй, именно челядьлы литератураын. И позьӧ вот сы пыр, на пыр видзӧдны, кутшӧм гижысьяс, шуам, мыйкӧ вермӧны сійӧ либӧ мӧд премияын, и вот сійӧ быттьӧкӧ кыдзи показатель, да, петкӧдлӧ качествосӧ книгаяслысь. Ті асьныд, гашкӧ, подростокъяслы эн мӧвпыштлӧй водзӧ вылӧ кӧ гижны, ӧні жӧ зэв популярнӧй фэнтези, вот сійӧ став, приключение, детектив. Пока быттьӧкӧ, пока абу сэтшӧм мӧвпыс, гашкӧ, коркӧ. Сы вӧсна мый коми кывнас, ме чайта да, ну, тӧда, мый подростокъясыслы коми кывнас ӧні этша гижӧны. Миян вот вӧлі Елена Козлова, да, вот сійӧ вӧлі ёнджыка гижӧ, ме помнита, челядьдырйи. А Елена Габова сійӧ гижӧ рочӧн, да. Коминас, наверно, гижысьыс абу, гашкӧ. Ті видланныд подростокъяслы гижны? Ну, гашкӧ, коркӧ видла, ме думайта, мый, может, коркӧ воас ещӧ. А вот тіян паныдасьлӧмъяс мунӧны ёнджыкасӧ Сыктывкарын, да? Кутшӧмкӧ районъясӧ ті ветланныд лыддьысьысьяскӧд пантасьны? Сы вӧсна мый медым авторсӧ тӧдісны, налы колӧ всё-таки читательыскӧд, лыддьысьыскӧд син на син сёрнитны, пантасьлыны. Да, дерт жӧ, ёнджыкасӧ тайӧ Сыктывкар, Эжва, и аслам Сыктывдін районса Сёська сиктӧ вола. Кулӧмдінын вӧлі, Удора районын вӧлі, Кӧрткерӧсын вӧлі. Ну, ёнджыкасӧ Сыктывкарын. Тіян вот нӧшта на тані вот небӧгъяс куйлӧны, шуам, «Витя и домовёнок», да, тайӧ тіян сэтшӧм тоже интереснӧй небӧг. Мойд. Мойд, да. А тайӧ кыдзи чужис тіян небӧгыс? Ме тӧда, тіян эм вок, Витя нима. Да, но тайӧ книгаас, дерт, ме эг Витя йылысь, эг аслам вок йылысь гиж, Виктор йылысь. Просто мыйлакӧ меным окота вӧлі геройыслы сетны ним Витя, а тайӧ книгаыслӧн историяыс тоже интереснӧй. Коркӧ «Радуга» журнал, ми сыкӧд ёна, «Радугаыскӧд», уджалам ӧтвыв. Найӧ вӧлі шуӧны, ми пӧ кӧсъям вӧчны выпуск лыддьысьӧм йылысь. Гашкӧ пӧ, тэ видлан кутшӧмкӧ мойд гижны. Ну, мися, ладно, видла. И вот ме видлі гижны мойд, и мойдыслӧн вӧлі нимыс «Потерянное чудо». Сійӧ вӧлі ичӧтик мойд, вот тайӧ Витя йылысь, кыдзи сійӧ тӧдмасьӧ олысякӧд, да, домовойкӧд, домовёночеккӧд. И бӧрас сэсся тайӧ мойдыс, вот сійӧ петавліс «Радугаын», бӧрас сэсся тайӧ мойдыс менам кутіс содны. Найӧслӧн лоисны и мукӧд приключения, да, история. И лоис сэтшӧм сказка, неыджыд мойдъясысь быттьӧкӧ, вот сказка татшӧм. И ме ысті сійӧс издательствоясӧ, ӧти издательство меным гижис, мый да, миянлы кажитчӧ, но мыйкӧ найӧслӧн планъясыс вежсисны, а «Аквилегия-М», найӧ сӧгласитчисны, вот ми пӧ кӧсъям тіянлысь книгатӧ печатайтны. Ті печатайтчанныд и «Радугаын», и «Би киньын», да? Да. Найӧ тіян дорӧ шыӧдчӧны, вот миянлы колӧ, шуам, татшӧм тема вылӧ мыйкӧ гижӧд, или ті сідзи ыстанныд, мый тіян эм? Но тшӧкыдджыкасӧ, дерт, шыӧдчӧны, шуӧны, вот миян ӧні, шуам, номер татшӧмтӧ тема вылӧ, вот, Настя, мый тэнад эм татшӧм тема вылӧ. Либӧ вермасны шуны, вот миянлы зэв ёна вот тайӧ тема вылас колӧ кывбур, вот, пожалуйста, гиж, если артмас кӧ. И мукӧддырйиыс вот артмӧ и гижан мыйкӧ конкретнӧй тема вылӧ. А ӧдйӧ тіян кывбуръяс чужӧны? Или век жӧ кутшӧмкӧ кад колӧ? Кыдзи, век разнӧй. Разнӧй, да? Мукӧддырйиыс ӧдйӧ, мукӧддырйиыс дыр. Мукӧддырйиыс ӧти кывбурсӧ верман дыр ӧтарӧ-мӧдарӧ крутитны, и оз и артмы, а мукӧддырйиыс пуксян и кыдзкӧ вот и сразу артмӧ. Ме ог тӧд сійӧ мыйысь зависитӧ, сійӧ ме ог гӧгӧрво вообще. Кыдзкӧ вылісянь локтӧ тіянлы сійӧ. Да, мукӧддырйиыс артмӧ, мый мыйкӧ босьтчан ӧти кывбур гижны роч вылын и друг и коми вылын, мыйкӧ коркӧ вӧлі сідзи, мый ме ӧти сійӧ жӧ кадӧ кык кывбур гижи, ӧтисӧ роч вылын, а мӧдсӧ коми вылын. Кыдзкӧ вот сійӧ артмис менам сэки, да. Быд ногыс овлӧ. А нӧшта юалӧм локтіс Александр Пивкинсянь: «Тіян став семьяныд гижысьяс, вокыд буракӧ гижӧ жӧ». Тайӧ тіян. Гижӧ, но ме ог тӧд, ӧні сійӧ ёна гижӧ. Но сійӧ, да, миян дорын уджаліс, сійӧ вӧлі зэв бур передачаяслӧн петӧны, сы вӧсна мый. Но тыдалӧ, кор мортыс творческӧй, сэки уджъясыс. Творческӧй, да, сійӧ серпасасьӧ мича. А мам-батьныд оз гижны? Но оз. Но челядьдырйи тай на лыддьысьлісны жӧ тіянлы? Но дерт, и ми лыддьысим асьным, и Кутшӧм тіян произведение медся, гашкӧ, челядьдырсянь тайӧ казьтыштны, мый тіянлы вот, гашкӧ, вежӧраныд кутчысис, кутшӧм автор, кутшӧм произведение? Уна сэтшӧмыс. Сьӧкыд шуны, мый уна кӧ лыддян. Дерт, и челядьдырйи коми мойдъяс ме лыддьылі, вот сійӧс, да, помнита, казьтыла. И ме радейті кывбуръяс, шуам, Елена Благининалысь кывбуръяс, дерт жӧ, Корней Чуковский, Маршак, тайӧ ставыс классикъяс, да, Агния Барто, а вот, шуам, тайӧ книгаыс, ме ог тӧд, висьталі ме эг нӧ да, сетісны меным ӧні премия Елены Благининой. Елена Благинина нима премия тайӧ книгаысь Авторыс, кодӧс ті лыддьылінныд. Да, да. Ага. А кутшӧмкӧ вот нималана сэтшӧм гижысьяскӧд ті пантасьлінныд жӧ, наверно, тайӧ вот встречаяс вылас? Ну вот Михаил Яснов, сійӧ миян вӧлі семинар нуӧда, и Марина Бородицкая, тоже семинар нуӧдліс. Семинаръясӧ нуӧдӧны обычно гижысьяс, нималана гижысьяс, кодъяс вермӧны мыйкӧ велӧдны. И вот татшӧм семинаръяс вылас дерт жӧ кутшӧмкӧ гижысьяскӧд Позьӧ велӧдчыны, артмӧ, гижны кывбуръяс или мыйкӧ аслыд выльтор? Мыйкӧ выльтор, и найӧ вермасны нуӧдны, шуам, найӧ лыддясны и шуасны, вот тэныд колӧ вот та вылын уджавны, либӧ вот тэ вот тайӧс гижин, вот тэнад бурджык тайӧ артмӧ. Ну, найӧ просто вермасны тэнӧ кытчӧкӧ вот нуӧдны. Нуӧдны, туйдыны, да? Да, туйдыны, мыйкӧ подскажитны кутшӧмкӧ вот, отсавны. Анастасия, миян кадыс этша нин колі, и татшӧм бӧръя юалӧм, вот, ну да, сійӧ кыдз бы пыр сійӧ юалӧм, кутшӧм тіян водзӧ вылӧ планъяс? Эмӧсь нин кутшӧмкӧ гижӧдъяс, кодӧс, гашкӧ, водзӧ кутанныд печатайтны? Планъяс эм, менам медся ыджыд проблема сійӧ кад, медым вӧлі кад тайӧ ставсӧ гижны, кытчӧкӧ мӧдӧдны, печатайтны, эм, таво вылӧ эм план, кык ли куим небӧг должен петны, но ӧні сэтшӧм вот ситуацияс, книга и типографскӧй бумага, краска, ставыс вот донсялісны, и мукӧд издательствоыс шуӧны, вот, ну, ми пӧ ог тӧд даже, петас ли оз. Но ме тӧда, мый кык-куим книга должен петны, ме виччыся. И библиотекаяс, наверно, виччысьӧны тіянлысь. Дерт жӧ, да. Лыддьысьысьяс. Лыддьысьысьяс виччысьӧны. Ага, юасьлӧны оз челядьыс, вот кор нин кутшӧмкӧ выльтор ещӧ нӧшта? Да, юасьӧны, дерт, и мый ті ӧні гижанныд, да. Юасьӧны. Быдторсӧ юасьӧны. Да, быдторсӧ юасьӧны, да, пантасьлӧмъяс вылад. Анастасия, зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд талун миян студияӧ, кадыс зэв ӧдйӧ лэбис, позьӧ дыр на, дыр на сёрнитны. Да. Уна то небӧг йылысь эг на удитӧй весиг. И дука небӧг йылысь. И дука небӧг йылысь, да. Зэв ыджыд аттьӧ, сиа тіянлы, мед тіян водзӧ выль небӧгъяс, выль гижӧдъяс петісны, мед лыддьысьысьясыд тіянлысь гижӧдъястӧ пыр виччысисны. Аттьӧ, мый коринныд. Аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, мый миян студияӧ воліс Анастасия Сугоева, челядьлы гижысь. Аски тайӧ жӧ студияӧ, тайӧ жӧ кадӧ локтас выль гӧсьт, а сідзкӧ лоас выль сёрни. А миян сэтчӧ тіянкӧд став бурсӧ.